Nar aơ jêh gâp quay phim, jêh tâm mir jêh gâp ba lĕ ntơm tŭm rung gay ma ndray uănh, nar bơh kơi ta tâm ntŭk bri Mi dăch mbar jay gâp nơm, gâp dăch rup gâp pla lĕ yŭng ndôh ndơ, ndơ rdeh rdaih, jêh ri yơh rach sa, rach chip, bri Mi păng sa ngăn, yor ri nau gâp chăm ăn ndray rup gay ma uănh. Kra lĕ năm bơh kơi nơh, jêh tâm bri Bunong he jât kơi mir gâp ta krŭng, jêh lor gâp nchuăt du nơh, kăt a ngăn tŭm ba, ntơm tŭm rung, ba may pô uay, yor ri nơh gâp kah gĭt ndray nau uănh rup, jêh ta mir ba jêh ta gâp ta bri Mi gâp tôch dê lĕ dơm bar jay a, blah ueh lĕ rngôch jêh uănh rup mir ba jêh a.